Sapa, dam hang ci me. Dam hang bawng nge, Pathian. Tu la i te bawl thei ka. Bawl ma bawl ci hi, i nam nong len bawng nge. Aw le, aw le. Sapa, nama hi thu pakhat tong nuam ung hi. Ngah ni maw. Tong thei bawng e. Aw le, aw le. Ma te le. Sapa, Ngawn Bible lettukin FBA in phalna ngen tu hi i koi area te ko. LKB area te nge thi ti chu thei. Ma ta lungdam mai. Ma ten a panihnaka in ka dot nuam mi chu, tutum TEV version lehnaka in a ko hang a let tam bel tu hi thei nuam ung hi. A let tu tam bel chu keima eng ti chu ngai sung ing. Ma tin thei ing. Lungdam mai ma ta le. Tu Ngawn Bible let tua ina, Sia Hau Lian Sang hi, lehsa mi khi, Bible mite lehsa mi khi, a la sawngtu mah maw, ei na hang a leh bel hi. Ama chu, a thupi bel chu, lehsa hem ko te khi computer ngantu masa bel. Ko ni le, computer ngantu na hi, ama khi. Ma te keima hi lai pana, in pana ka lehsa hem ko khi, ama la ana lehsa mi kuat suk ngai ta, ama computer tun khawng ma mi chu, Bible committee te lak a ti na check in ama ti chu na, ni sial ka na deh dan chu ma ti chu na hi. Lungdam mai ma ta le. Ma le, panihnaka in Bible committee ten dun tu khi, tu kum te ten dun le ho tu khang. Ma ti ten dun le tu ke a kum, a committee vang hi maw. Review a ti phang tel in la committee sung op thupi ngai tel khamang ngai tel ong a committee hoi ke chu. Ti ba in kol dan in vuan than ta bon tel thong ko nge. Committee upa chu tel khamang. Sapa, ma ta le lungdam zet ei hi zong hen maw, ma ta le. Lungdam zet ei. Zong ka thei zong.